Teẓrem ayagi iɛeddan, uqbel ad tt-nerwey deg yidles-nneɣ, nesɛa 44 tfaskiwin. Ayen mi neqqar s taɛrabt yuɣal d taqbaylit, 44 n leɛyud. Leɛyud-nneɣ n zik, neɣ tifaskiwin, ansayen-nneɣ n zik, nesɛa 44, ddant d wayen mi neqqar le calendrier agricole. Tura ad d-nesmekti yiwet n tfaska, qqaren-as tafaska n yewjiben. Ad teẓrem ayen mi qqaren s trumit le paganisme, neɣ akk ayen yegren di la mythologie kabyle, neqqar-as s teqbaylit tawerdanit, ayen d-yuru umdan d tawerdanit. C'est le monde engendré s trumit, ma nebɣa ad t-id-nsemmi la cosmogonie-agi, nekni s teqbaylit ad s-nsemmi tawerdanit. Zik-nni mi ara ẓẓallen, ama i wenẓar, ama i tninna, ama i ugerzir, ama i uṭelḥis, ama i lillu, akk igelliden imeqqranen neɣ igenni n yigna, ttarran tagella deg ufus. Tagella d ayen mi neqqar ass-agi s taɛrabt nneɛma. S teqbaylit d tagella, ama d iḥemmeẓ, ama d ibawen, i wakken ad taweḍ tẓallit-ines. Mi d-smektaɣ at zik-nneɣ, ad tt-id-nebdu akken ttbeddun zik-nni, ma fken asirem, axaṭer nekni d aweḥḥed i nettweḥḥid, mačči d aɛebbed i nettɛebbid. Ṛebbi nhedder yid-s, setti thedder d Ṛebbi, jeddi ihedder-as i Ṛebbi. D wagi mi qqaren aweḥḥed, neɣ tineslemt n Leqbayel. I zik ttarran tagella deg ufus, axaṭer d ayen i sen-yefkan ixiḍ ar wakal i ten-yeqqnen s igenni, i d-yeqqnen ar tudert. Ay at zik n zik-nneɣ, terram tagella deg ufus, seg-wen neftin-d imawlan, seg-neɣ la tfetti tarwa. Tarwa ur neḥṣi amek ad s-nerr tagella deg ufus. Di ccfawa d acu d-wwiɣ ɣef tallit n yewjiben, tawacult merra beggsen, werɛad tafrara ma ffɣen, tiẓegwa d icerfan gezzmen, ar tmizar d iḥerqan d-yessawlen. Lxalat di lexla berzent, s lefwaḍi ṣerrent ammus. Taqcict tferren iḥbuben, ar tama n temda irucen. Yemma-s tezdem isɣaren, yettban ccedda ten-iqqnen. Tamɣart tferres deg irden, d urawen n wuẓay gmen. Akud yedda, ass izeggen, testeqsa-d lal n tɣerbalt. Ar tili tessa tgertilt, rsen-d akk iɛeggalen. Aɣrum yebḍa d tiḥedrin, d tqedduḥt ifelfel yeddzen. Iniɣman nnuddmen di zzit, d teqbuct deg ikil semmḍen. Tissas afud deg iɣallen, ar leqdic ttuɣalen. Aqcic iqureɛ ɣef wulli, iga aɣanim d tajewwaqt. Baba-s deffir yezgaren, s lmaɛun icerreg akal. Ma d amɣar yuli ɣef sawen, si ttjur ɣellin-d ifurkan. Imal yiṭij s amalu, yerra abernus ɣef tulat. Tisita d wulli zwaren, d tarwa i ten-id-inehren. Deg ssula yezzin ferẓen, ar taddart ara d-awḍen, aggur d tziri reqqen, nnecraḥen akk iɛessasen.